Kevin Rapando, egese ama mkulima. Mkulima khulwa okhubera esie ngonyaranga imbako. So, abebula ba Bunyala South, mbukula bweyango buno, kwanza obakhubira mbu murio muno, khulwa amalamo keng'we, khulwa obweyango bweng'we nende khulwa okhwema ninasi. Esie mbukula khandi bweyango buno obasaba ikura yeng'we, mbwe mbe mukhosi weng'we. Lwokhubera nosaba abandu, soba ori mukhongo wabandu, oba ori mukhosi wabandu. Esie ndakha khubakholela, abebula Bunyala South, ili khube nende likhulakhula khukhusia esinyala siefwe esia Bunyala South. So, mbasaba ikura yeng'we, ili esinyala sia Bunyala South, khusikhwanie khwosi khwekhoyere. Murio muno, nesie ndaba mudebe tarehe 9 mwesi kwa 8 mutikiti ya DAP Kenya. Kwa hivyo nochia okhuba ikura, obalire Rapando, obalire musiama sia DAP Kenya. Okhube ikura eyinarera likhulakhula musialo siefwe. Okhube ikura eyinarera eifuni, ikura eyinombakha ingenda yefwe nga bebula Bunyala South. Eikura eyinarera oburesi bulayi mutindwaro chiefwe. Eikura iria eyinarera amasomo malayi musialo siefwe, mu ward yefwe kabebula Bunyala South. Murio muno, Nyasaye abe ninang'we, mirembe kibe ninang'we, khukenderera mumbwoyi mubwicha, ili khumbakhe esialo siefwe. Asanteni sana.